Kan rikukpi, ñukanchik programa o curso de kichwa shina chita yanapan valichingawa? Chita ñuka ashkata valichini, mashti chi ashkata valichini ñuka. Imarayku ñuka wawakuna rikuy mana yachak changuna shuwara shimitas, inglestawas mana yachak chaganguna ñuka wawakuna. Chasna asha ñuka wawakuna imashinata wiksa ukumanta llukshikayka yachak mana castellanotas llukshik changuna. Chasna mamaga tukuyta ña yachachinchik chasna. Yachak ashaga tukuy yachachina yuyayta charishas, pero mana rimak asha mana yachachik anchik ñukanchik shimi, chi kanguna shimitawas. Chasna chi cuentaypi ñukaga chi parte alliman. Ña, y kay kan cuentashka cuentos pimanta uyakanki? Kanpa yayamanta, kan chi cuentosta rikusha internetpi kanpa yayara yarinki o pimanta? Kuna ñukapa yayakuna cuentak anawra, ñuka yayas cuentamukara chipi chasna ñukanchiwas chita cuentasha sapalla mana cuentashawas llakirishas wakanchi ñukanchiga. Kasna sapalla tukushaga. Tukuy rukukunata ñukanchi wañuna punllagama chari yuyarishun payna cuentashka, payna rimashka, payna kallari tiempokuna, payna cantashka tukuyta. Entonces kan munanki paykuna cuentashkara ama kungarichu nisha? Indaya, ñukaga munani ñuka wawakuna shuk punlla mana yachashawas maypi ima uyasha, ah, kasna chagashka nisha. Ñukanchi riki imashina ñukanchi rukukuna, ñukanchi kikin rukukuna rimashkataga win chingarira, chasnallata shuk punlla chingaringa chiga tianga nisha ñukanchi partimantaga yapata munani. Ari, maykanpi paykuna España o Quito maytas risha, inda, ña internetta rikunga kanpa cuentashkara y chita yuyaringa yachan. Ya. Ciertoman, chiraygu alli an, rikuy ñukanchi apayayakuna ñukanchita rimak anawra andwa shimikuna. Ñukanchi mana runa shimillata yachashkamanta mana rimak anchi chita ñukanchi, chasna allita yachak ashaga ñukanchis alli rimaganata. Mana yachanchi chi shimi tukurishka nisha runas yapas piñay tukunas tukunchi chasna asha ñukanchi rukukuna andwa shimita, payna shuk shimita rimak anawra chasnapis ñukanchi mana rimashkamanta. Pay mana yachashkamanta chasna rimay tukunchi ñukanchi rukukuna chingarikpi chasnallata ñukanchi wawakunawas maypi mishu warmita apisha chasna runa shimita kungarisha, ah, ñuka mama kasna rimak chagara nishas paynas yuyangawna shuk punllaga. Shina manka. Bueno. Alli an. Ya, ashka pagarachu.